Амгалан мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Барханай хүдөө һуурин захиргаанай ба депутадуудай зүблөөнэй зүгһөө та бүгэдэниие гаража байһан уһан хүдэлтэй хара Бар жэлээр үнэн зүрхэнһөө халуунаар амаршалнам. Гараһан Үхэр жэлнай бэлэн жэл бэшэ байгаа. Юундэб гэхэдэ, ковид үбшэмнай хайшаашье үгы болоогүй. Далайн долгиндол үшөө шанга, үшөө хүшэр боложо ерэжэл байгаа. Олон үйлэ хэрэгүүднай тэрэнһээ таталдаа, хаагдаа. Тиигэшье һаа, Барханай арад зондо ехэ баяраа хүргэнэм. Хэдышье хүшэр саг байгаашье хадань, олон түсэбүүдые бүтээгээбди. Ара талын ветерануудай хүшөө майн 9-дэ тогтоожо, тэрэнээ нээһэн байнабди. Барханай арадай театрай 85 жэлэй ойн баяраа үнгэргээбди. Барханай Гурдарма Эрдэниевич Дамбаевай нэрэмжэтэ историко-краеведческэ музейн 65 жэлэй ойн баяр үнгэргээбди. Хонхинын арбан нютагаархидаа суглуулжа, «Зориг» колхозойнгоо 90 жэлэй ойн баярые үнгэргээбди. Хонхинын нютагта үйлсын голоор освещение, тротуар, гэрэлтүүлгэ оруулжа, ехэ ажал бүтээбэ. Бархан нютагта 130 фонарь үйлсын голоор баһа гэрэлтүүлгэ боложо, аһаагдаба. Ленинэй нэрэмжэтэ гудамжаар палисаднигууднай ремонт хэгдэжэ байна. Харганын нютаг руу харгы заһагдажа, хүүргэнүүд заһагдажа байна. Ажал хэрэгүүднай ябажал байна лэ даа. Тиимэһээ танадта, бултандатнай эгээл шухалаар түрүүшэндээ элүүр энхэ, үбшэ хабшанда дайрагдангүй ябахыетнай үреэлнэм. Жэл бүхэндэ жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун, табан хушуун малнай талаар дүүрэн тараг лэ, танай манай хүсөөр тараг айраг бялтараг лэ. Хүдэлһэн газартаа хүндэтэй, ябаһан газартаа ямбатай, һураһан газартаа һурагтай, һайн һайхан жаргажа, барандаа эбтэй эетэй, бурхантай буянтай ажаһуухамнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һарын амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Барханай соёлой ажалшадай зүгһөө ороһон хара уһан Бар жэлээр бултыетнай халуунаар амаршалнабди. Ороһон жэлнай олзотой, гараһан жэлнай гарзагүй, айраг тарагнай дэлбэржэ, аза талаамнай дэлгэржэ байхань болтогой. Түрэл һайхан нютагтаа ажал хэрэгээ ябуулжа, үри хүүгэдээ үргэжэ, үнэр баян, элүүр энхэ, зол жаргалтай, эбтэй эетэй ажаһуухамнай болтогой. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархин! «Хараасгай» гэһэн хүүгэдэй сэсэрлигэй зүгһөө хүрэжэ ерэһэн уһан хүхэ Бар жэлээр амаршалаад, ута наһа, удаан жаргал, элүүр энхые хүсэнэбди. Шэнэ найдалтай, шэнэ түсэбтэйхэнөөр шэнэ жэлээ угтан абажа, даллага хэшэгээр элбэгхэн, дэлхэй шэнги уужам сэдьхэлтэй, дүнгэлсэн ябаха дүтын найдамтайхан нүхэдтэй, дардам арюун харгытай, дэмбэрэлтэй буянтай, дүүрэн баяр жаргалтай ажаһуухамнай болтогой. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Барханай дунда һургуулиин зүгһөө ерэжэ байһан буряад арадай эгээл ехэ һайндэрөөр танаа амаршалаад, гэр бүлэдэтнай амгалан тайбан, ажалдатнай амжалта, элүүр энхэ, зол жаргалтай ябахыетнай хүсэнэб. Хэдышье хүндэ хүшэр саг болоо һаа, нютаг соогоо бэе бэеэ ойлгожо, бэе бэедээ туһалжа, эбтэй ябахамнай хэрэгтэй лэ даа. Жэл бүхэндэ сагнай ондоо боложол байна, юумэн хубилжал байна. Тиигээд сагһаанаа һүүлдээгүйгөөр, сагтаа адляар юумэндэ һуража, шэнэ харгы нээжэ, шэнэ үүдэнүүдые тайлажа, бултандаа ябахамнай болтогой. Хүндэтэ нютагаархид, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хүндэтэ нютагаархин, орожо ерэһэн уһан Бар жэлээр амаршалаад, бултандатнай элүүр энхые, амгалан тайбан байдалые хүсэнэб. Зориһон хэрэгтнай долотой байг, долгин нүхэдтнай дугаартай байг, хэһэн ажалнай бүтээсэтэй байг, үдхэһэн малнай үдхэсэтэй байг, Үри хүүгэднай үндэһэтэй байг, ажал таламнай үржэлтэй байг, таряа талхамнай ургасатай байг, арад зомнай жаргалтай байг. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һарын амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Энэ хүрэжэ ерэһэн Бар жэлдэ танда һайн һайханиие хүргэжэ, ута наһатай, удаан жаргалтай байхыетнай хүсэнэб. Тиигээд хэлэхэ байнаб: угаа уһанда хаянгүй, гарбалаа газарта булангүй, ёһо заншалаа алдангүй, унаган хэлэеэ мартангүй ябая даа. Болтогой. Хүндэтэ нютагаархид, Сагаан һарада һайн һайхан, ута наһа, удаан жаргал хүсэгты, һайнаар байгты. Амар мэндэ, эрхим хүндэтэ Бархан нютагаймнай айл аймаг, аха дүүнэр, арад зон! Амиды хүн аргатай гэдэг. Хэды шэнээн зоболонто ковидэй хүгжэржэ байгаашье һаань, нюур нюураараа уулзажа, Сагаан һараар бэе бэеэ амаршалха аргагүй байгаашье һаань, хүнэй гүн ухаагаар бүтээгдэһэн техникын туһаар мүнөөдэр энэ орожо ерэһэн уһан хүхэ Бар жэлээр Тихеев Дондоп Ангадаевич, Сэсэг Едышкиевна хоёрой үри һадаһад, хурайханар, бэреэдүүд, аша гушанарынь та бүгэдэниие Сагаан һараар амаршалжа байнабди. Үндэр наһатай үбгэд хүгшэдтэ юртэмсын гурбан зөөлэниие үзэжэ ябыт даа гэжэ хэлэжэ байнабди. Залуу айл ашанда зол жаргалтай, буянтай, олон хүүгэдтэй байхатнай болтогой гэжэ хэлэжэ байнабди. Залуу ургажа ябаһан улаан бургааһадта эрдэм судараа дээшэлүүлжэ, аба эжыгээ, аха захатанаа хүндэлжэ, энэ хүрьһэтэ мүнхэ огторгой доро золтой жаргалтай ябажа, Бархан уулынгаа хормойдо, Баргажан голойнгоо эрьедэ бардамхан, баянхан, буянтайхан ажаһуухатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хүндэтэ нютагаархид, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Та бүгэдэниие энэ Бар жэлээр амаршалаад, ажалдатнай амжалта, ажабайдалтнай һайн һайханиие хүсөөд, энэ жэлдэ хуу бултадаа эбтэй эетэй, муу үбшэндэ дарагдангүй, һайн һайханаар тоонто нютагаа үргэлсэжэ, хамта хуу булта дүнгэлсөөд ябахамнай болтогой. Хүндэтэ нютагаархид, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Дорогие земляки, от себя лично, своей семьи и семьи моего брата Владислава поздравляю всех с праздником Белого месяца. Желаю всем здоровья, счастья и процветания. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Орожо байһан жэлээр та бүгэдэниие амаршалнаб. Нарамнай шэнээр мандаг лэ, шэнэ жэлээр, шэнын нэгэнээр тоонто нютагнай жаргаг лэ. Гараха жэлдээ гарзагүй, гээд одохор үзэнгүй, орохо жэлдээ олзотой, омог дорюун баяртай, һанаһан хэрэгээ бүтээжэ, һарбайһан бүхэнөө абажа, һайн ябахамнай болтогой. Эм гэхэ хэбэргүй, энэ гэхэ зоболонгүй, элүүр энхэ бэетэй, эндэ энхэ, тэндэ тэгшэ, эбтэй һайн байхамнай болтогой.